Chale, ex itz'in atzik, jank'al ex uva' ni ab'in chan o' cheel. Ato' tzitza' tu escuela Salquilito, tuk' aak directore', katil uva' kat aq'ax ka'l unq'a aq'onb'al uva' echen tu yolb'al. As tzitza' kat ik'ul unq'a chusunaale', as tuk' aak directore' tzitza', oq'ole' tetz u chusb'alib'e'. La kuch'oti chaj sete, la uch talat chan sqe kam ib'ii, as kam tijle'm tu chusb'alib'e' va' tzitza'. Bueno, ya, in va' in director Nicolás Brito Terraza, in director tu escuela ve' tu cantón Salquilito. Entonces, unq'a aq'onb'ale' va' tul kaao chan, pues, ja'cha' ta'ntiixh va' sete va', jank'al ex va' tul aq'on chan, u academia va' tul aq'on tzan tu escuela, entonces, ja'cha' tu unq'a chusule' va' la ib'anb'e chaak va', la ib'anb'e chaak unq'a aq'onb'ale' kat ul kaao, porque a' nitxakon ti' unq'a tal intxa', para que unq'a tal intxa' la ib'anb'e chintxa', para que la saach chan chintxa' stuk'. Ta'ntiixh sete, la uch talat chan sqe moj tuk txakon unq'a aq'onb'ale' va' ve' echen tu yolb'al, ni qile' uva' at ka'l unq'a aq'onb'al, la uch talat chan sqe, la ik'uch chaj sqe kam unq'a va' kat aq' sete. Pues la, unq'a chusule' va' tuk k'uchun tuk' unq'a tal intxa'e', tuk saachoj ve't chaak va' tuk' chintxa' ve't tu unq'a clase, tu aula, para que la ichus ve't chintxa' va' tuk' ve't chaaki, porque eche' nival va', a'e' va' tuk lochono', a'e' va' tul aq'oni iyik'il u chusb'ale' ve' nitaq' unq'a maestro va' tu junun aula. Ta'ntiixh sete, as kam tal ex q'i, moj tuk txakon unq'a aq'onb'ale' va' tu yolb'al ti' unq'a tal intxa'e' ti' u chusb'alib'e' q'a unpajte, moj tuk oksal u yik'il u yolb'ale' stuk'? Pues más tuk txakon o' u va', u aq'onb'ale' ul kaao, tan ile' at tu kuyolb'al, as jank'al chit unq'a gradoe' va', unq'a seccione', pues a'e' nitaq' chaak u yolb'ale' unpajte, as tule' lochon xo'l ti' ichusb'al unq'a tal intxa'e'. Unq'a chusunaale' suk'atz cheel. Kam ab'ii? In Mal, in María de Paz. La uch talat chan sqe moj tuk txakon unq'a aq'onb'ale' va' kat aq' chan sete ve' echen tu kuyolb'al. U aq'onb'ale' va' ve' kat aq'ax sqe, ch'i'mal chen kuxhtu', porque ataj tal q'ia'm yol stuul, as eche' unq'a tal intxa' va' ve' nunchuse', as más nisa' chintxa' u yolb'ale', as nunsa' pajte va' la tootzi chintxa', porque ataj chintxa' ve' kaxhlan kuxh numotxtalpu ste tulaj ikab'al, as ye' nitx'ol ve't chintxa' tel junun unq'a yole', o ye' tootzaj ve't chintxa' kam ib'ii, pues ch'i'mal chen kuxhtu' tul uva' la til chintxa' unq'a vatzib'ale', as nib'an ve't chintxa' imaginar kam tele', o kaxhlan, pues, la tal ve't chintxa' ta', pero tul uva' la qal ve't isuuchil, pues, la itx'ol ve't chintxa' y más. As ch'i'mal chen kuxh unq'a materiale' nivile', tan la jaq' ku vatz chintxa', as loch ve't o' ti' kujatxat u kuyolb'ale' xo'l chintxa'. As ma b'a'n kuxh u vee' se vatz uva' tuk' saach la ichuskat chintxa' u yolb'ale' stuk'? B'a'n kuxhtu' tuk' saach, as tuk' uvi'le' pajte la kub'anb'e xo'l chintxa', kam tuche', kam taq'omale'. As ma't chen uvi'le' nival chaj, ataj chen yol ve' eche' talaj tal intxa'e' va' nitx'ol ve't chintxa' sik'lel yol ve' tu yolb'al. Tan a'e' va' ve' kat kuchus unq'a ve' abecedario te chintxa', as kat unq'a vocalese' ve' tu yolb'al, as kam nib'an ve't cheel tuk' uma'l yol nijaq' chi ku vatz chintxa', as nisik'le chintxa', as echat kuxhe' tuk ib'an chintxa' ti' unq'a va', pero ta'n kuxhe' vile' nival chaj ve' moj tz'ib'amal tzan chit va' tu kuyolb'al, porque hay veces yu'el kuxhtu', as tzitzi' nu kusotzsakat ve't chintxa' unpajte, as ch'i'mal chen kuxhtu', tan tuk kub'anb'e tuk' chintxa', as ta'ntiixh sete va' nib'an chaj o' apoyar tuk' unq'a materiale' va'. Ta'ntiixh sete. Uma'l u txumb'al nitaq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.